Egandə neniña tiŋiri kelli kaman ñaŋ rañaŋ prev. Ero mulli egan almar. Ðarrəŋëiđia đəɽijan, au đarrəŋëiđia đia caloral can. Na egandə riđia ŋini baña, egandə manda đe na ñaŋanda tinu. Kamani ñiga warđia. Kamani iđəni ŋgertəl karras gawarđia. Ðarrəŋëiđia đina nanac. Na egan momentiŋ ati dagani wani ganəŋ keña wandata. Kajo waŋurun au huruf isi đəmwaɽəŋ wapia. Ŋina ŋarato wati fil YouTube. Agara wadati el đarrəŋëiđia iđi ŋulin. Alŋeti ŋulin. Arŋeti egira đəmwaɽəŋ alane. Aya ta juŋulin ñaŋ nadarwa tegir waŋan. Fa tendel ta com. Innu nda idan gano gabaña ta alŋeti đəmwaɽəŋ ŋina ŋarata ñaŋ wac. Video đaŋondati. Na atar ŋetiŋna ta gesta video. Video ŋara đina gida no comment coŋa. Ŋara wati coŋa gesta video. Na ndabaña ta tinu at video. Ðiđi nađu ulili au đəmajan. Nalŋi cinu ina ŋarata amale subscribe au ishtirak fil qana. Ashan talŋi cinu at video đina zile ta wana nalŋi cinu. Namali adərni loman loli wala wasamu like au ijab damo. Ashan nalŋi cinu video đina zile. Na ŋajina ŋamanda email na wara email kida gojinta ŋamalo subscribe fil qana yani. Faŋini ŋapi ala ŋetar. Wala ekan riki. Dera nomor ini. طيب ايه بقى؟ Ini dulu nitadremni wani. Ðarrəŋëiđia đəɽijan. Ðarrəŋëiđia đəɽijan. Walla jan tata đarrəŋëiđia đəɽijan. Kata ugolra ugata. Ŋagolra ŋagata. Ugolra ugata. U. Ala wata rati U bil English, lakin đəmwaɽəŋa u. Ugolra ŋagolra ŋagata. Tayyib. Ŋamatin sana. Tayyib, katata nwano ummia. Nwano ŋere. Nwano ŋere. Ŋere. Ummia gara galŋicinu, ŋere galŋicinu, kata nwano ummia, nwano ŋere. Tayyib, alok teraŋwa. Zama ñege wandatanisi, ñege wanda. Ummia. U. Ummia. Ummia. U. Ogere jete. Na baŋa baŋa sai wara jendata. Ŋere. Ŋa. Ŋere. Ŋere. Ŋa. Yal ñuwa cutən ŋawur. Ummia. U. Ummia. Ummia. U. Na baŋa com. Ŋere. Ŋa. Ŋere. Ŋere. Ŋa. Boy, agra jurti. Sama ñege wandat. Tayyib, al. Tayyib. Zama ñege wandata. Ñege wandata. Aŋando na Aŋaka. Aŋando na Aŋaka. Aŋando na Aŋaka. Ummia gabërnia Aŋando, na ŋere ŋabërnia Aŋaka. Tayyib. Katata. Ummia gabërnia Aŋando. Kayo rwa cuta. Ummia gabërnia Aŋando. Na ŋere ŋabërnia Aŋaka. Bërnia Aŋaka. Opopo galəŋo Aŋando na Aŋaka. Opopo galəŋo Aŋando na Aŋaka. Zemi gada migo na Aŋando na ŋere. Aŋando na Aŋaka. Ummia gabërnia Aŋando. Na ŋere ŋabërnia Aŋaka. Opopo galəŋo Aŋando na Aŋaka. Agra jurtia. Na ñawarđi. Na ñakura jənan. Fa alo pa jari di kelo məntəŋa ta. Kuma dam teni. Alo pa jari.